Shvngpè svng pà mvrá dèni gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taq ø pvlacè nònggùn lushì nø dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 29 cì kèní 33 cì hø mòngkà zv̀ng taq shvlv́m wàí. Shaqshaq wa v̄llv́m dvkv́m we dang. Inìgø ngàí namaq svng kashvbúng kèní vrá tiqkvt màshǿnshaq vpè dang nø dèdè chvpdvp namaq svng dvtálv́m rvtø̀ tuq rae. Weni taq namaqí nø ngà bø̀ng taq kèní èrøtshì lóngnønge. Wekvt namaq dvpvt nø ngàí vpè svng røt dvbvnglv́m íe wvng we mø̀í. Pàólv́m wani namaq nø ngà svng èshúngshìnøng nø ngà nø vpè yv́ng kèní døng dakngà we svng gø èkv́m bǿshà rvtnø vpèí namaq svng èshòngnønge. Ngà nø vpè yv́ng kèní døng dakngà nø rvgaq tø̀m svng gòng dakngà vrá ngà nø rvgaq kèní rárshø̀ngnøng vpè yv́ng svng longv̄me a lòe. Yesuí angmaq svng vtà nò nø namaq nø vkvt wa èkv́mnønge ma èyv̀ngnøng namaq nø vdèdè chø̀m svng nà kv́ngv́mnøng nø ngà wa ègorshà we rvtø̀ tuq rae. Vkvtni tuq ráì. Inìgø vpè nø ngà nvng tiqdø v̄l rvt ngà nø ngà wa mø̀ǿngà. Ngàí namaq svng dvdv́ng pv̀n dvtá bǿshà we nø ngà dòng taq mòngzø̀l lòng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø nø namaqí dvsha mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̄lnøng rvgaq svng ngàí jòrv́mà a lòe. Dèni mòngkà taq tiqmaq nø kv́m vsvng tiq gǿ ínìgø nònggùn zí tvrà shvrà we rvtø̀ rì v̄le. Rvgaq tø̀mø namaqí dvsha mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̄lnøng rvgaq svng ngàí jòrv́mà wae. Rvgaq tø̀mø namaq dvsha mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge wakà nø dvsha mvhøt lòng yv́ng kèní shaqshaq wa dvbùlv́m nvng mòngzø̀llv́m lúnshì daqe wa lòng svng dvshvt we íe. Yesuí angmaq svng vtá nò nø namaq nø vkvt wa èkv́mnønge ma èyv̀ngnøng namaq nø vdèdè chø̀m svng nà kv́ngv́mnøng nø ngà wa ègorshà we rvtø̀ tuq rae. Vkvtni tuq ráì wae. Vkàngpè Yesuí nøngmaq svng kadvgvp gø gollv́m mø̀í. Wedø gvrayò mvrézā shóngnøt nø kø̀m gøm we í rvt nøngmaq svng kadv́ngte dvshà mvhøtlv́m vhǿmshì ra dvgvp tø̄nzv́n lúnlv́m dvpvt dvshvt we íe. Mòngkà ètashìnøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtōshì leq lunnøng shvngbe gaq svng oqà.